Otavalo informa. Kullkita allichik Banco del Estado ukuwan shuk mushuk convenio nishka shuyu pankakunata killkashkanchik, mapakunata shikanyachinakunamanta ashtawan yachankapak. Kay pankapika nikunmi, Banco del Estado mañachik municipio ukuman llashaklla kullkikunata. Kullki mañachishkaka kanmi 666000 yalli dolarkuna. Kay kullkika minishtirishkami kan kimsa hatun mapata tantachik antawakunata rantinkapak, shinallatak shuk oruga nishka antawatapash. Tukuylla kullki mañachishkaka kanmi 285 yalli dolarkunaka municipio uku tikrachinkami nin. Shinallatak 381 yalli dolarkunataka mana tikrachinkachu nin. Kay kullkita kimsa watapi tikrachinkapak mañachirka. Shinallatak uchilla kullkikunata mirachishpa tikrachinkapak. 7 dolarkunatami 100 dolarpika watapi hapishun nishka nin. Kashna yanapaykunawanmi alli llankaykunata charikrinchik. Chaymantami shuk hatun llankaykunapak ñawpapipash sumak llaktata rikuchinchik. Otavalo alcaldía ukumanta ruraykunata paktachinchik.